ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་མཐར་ཐུག་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ང་ཐུགས་ཏེ་དམ་པའི་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ནི་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། ག་ཟུག་གི་མདང་ན་ཚོགས་གྲུབ་མཐའ་རིན་ཆེན་ཕྲེང་བའི་ནང་ང་ཕྱི་རོལ་པའི་གྲུབ་མཐའ་ནང་ནང་པའི་གྲུབ་མཐའ་ཁག་གཉིས་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་ནང་པའི་གྲུབ་མཐའི་ནང་ནས་ ཡིན་ནོག། ནང་པའི་གྲུབ་མཐའི་ནང་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་མདོ་སྡེ་པ། སེམས་ཙམ་པ་དབུ་མ་པ་ཞུས་ཏེ་ཁག་བཞི་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་དབུ་མ་པའི་གྲུབ་མཐའི་སྐོར་བོ་ཡིན་པིན་ཧ་ལ། དེ་བོ་ལ་ང་དང་མཚན་ཉིད་སྒྲ་བཤད་དབྱེ་བ་ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་དོན་བཤད་པ་ཞུས་ཏེ་ཁག་བཞི་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་ བཞི་པ་ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་དོན་བཤད་དེ་གནས་སྐབས་པའི་ནང་ང་རང་རྒྱུད་པ་དང་ཐལ་འགྱུར་པའི་ལུགས་ཞུས་ཏེ་ཁག་གཉིས་སུ་ཡོང་ནོག་ཧ། ད་དབུ་མ་པའི་གྲུབ་མཐའི་ནང་ང་ནང་འོས་པོ་ནས་ཁྱེད་དང་ཁག་ཆེན་མོ་ཕལ་ཅིག་ནང་རྣམ་འགྱུར་ནས་ཐལ་རང་གཉིས་ཞུ་ཡོང་ནོག། དབུ་མ་ཐལ་འགྱུར་པ་ནང་རང་རྒྱུད་པ། སོང་པ་ས་ནས་ད་དེ་བའི་ནང་ནས་ད་ང་དང་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པའི་གནས་སྐབས་པའི་ནང་ང་ཤ་ད་ཅིག་མཚན་ཉིད་སྒྲ་བཤད་དབྱེ་བ་གྲུབ་མཐའི་འདོད་ཚུལ་ཟེར་ཏེ་ཁག་བཞི་ཡོད་པའི་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་ས་ནས་མགོ་མ་མཚན་ཉིད་པོ་ནང་གཉིས་པ་སྒྲ་བཤད་པོ་གསུམ་པ་དབྱེ་བའོ། བཞི་པ་གྲུབ་མཐའི་འདོད་ཚུལ་ཟེར་ཏེ་ཁག་བཞི་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་ད་དབྱེ་བ་བའི་གནས་སྐབས་པའི་ནང་ང་རྣལ་འབྱོར་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་དང་མདོ་སྡེ་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་ཟེར་ཏེ་གཉིས་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་བའི་ཁ་ནས་འཕྲོས་ཏེ་ཡོང་སེ་ལགས་སང་ང་དང་གྲུབ་མཐའི་འདོད་ཚུལ་པའི་ཁ་བཞི་པ་བོ་ལེ་བ་ཅིག། རྣལ་འབྱོར་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་དང་མདོ་སྡེ་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པའི་ལུགས་མོལ་ལེན་ཅིག་ནང་ཁག་གཉིས་ཡོང་ནོག། དེ་བའི་ནང་ནས་མགོ་མ་རྣལ་འབྱོར་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་ཞུ་མཁན་བོའི་སྐོར་བོ་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་ལ་ཡང་གཞི་ལམ་འབྲས་བུ་མོལ་ལེན་ཅིག་ནང་གསུམ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་ས་ནས་མདང་ང་དང་གཞི་གནས་སྐབས་པོ་ལ་ཡུལ་དང་ཡུལ་ཅན་གཉིས་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་དེའི་སྐོར་ གཉིས་ཀའི་སྐོར་བོ་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུས་ཚར་དང་ཧ་ལ་ལེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་ལམ་མི་སྐོར་བོ་ཞུ་ཅ་ནོག། ད་གཉིས་པ་ལམ་གྱི་སྤང་བྱ་ཞུས་ཏེ། སོང་པ་ས་ནས་ལམ་མི་ཐོག་པའི་ཁ་ཡོང་བ་ཅིག་ནང་ལམ་མི་ཐོག་ན་ད་ན་སྤང་བྱ་ག་ཟུག་ཞིག་སྤང་ཅེན་ཞུ་མཁན་བོ་ཡིན་ཀྱང་། སྤང་བྱ་ཞུ་ན་ཡང་ན་ག་བོ་ཁྱེད་ད་ན་ལམ་བཟང་པོ་ཞིག་གི་ཐོག་སུ་ཞིག་གི་ནང་གོམ་པ་སྤོ་འགྲོ་པ། སོང་པ་ས་ནས་དེ་བའི་དུས་པའི་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་དགག་སྐྱེལ་བཏང་མཁན་ཡོང་ངེད། ཙམ་ཞིག་བར་ཆད་བཅོ་མཁན་ཡོང་ངེད། ཙམ་ཞིག་ལམ་བཟང་པོའི་ནང་ནས་ཤེས་རབ་བཟང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ལ། ཡ་ལམ་བཟང་པོའི་ནང་ནས་ཡོན་ཏན་བཟང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ལ་དགག་སྐྱེལ་བཏང་ངེད། ཡོན་ཏན་བཟང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ལ་བར་ཆད་བཅོ་ཡེད། ཡོན་ཏན་བཟང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ལ་གནོད་སྐྱེལ་བཏང་ངེད་ཧ་གེགས་བཅོ་ཡེད། སོང་པ་ས་ནས་དེ་གུན་ལ་ད་ན་ཅི་ཞུ་ཡེད་ཀྱག་ཞུ་ན་ལམ་གྱི་སྤང་བྱ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡེད་ཀྱག། ད་དག་ས་ཡི་གནས་སྐབས་པའི་ནང་ང་སྤང་བྱ་ཅི་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ན། གང་ཟག་གི་བདག་འཛིན་ཉོན་སྒྲིབ་དང་། ཆོས་ཀྱི་བདག་འཛིན་ཤེས་སྒྲིབ་ཏུ་འདོད་དོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ད་གང་ཟག་གི་བདག་འཛིན་ཞུ་མཁན་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ང་དང་གོ་དགོས་ས་ཀྱག་ཞུ་ན། གང་ཟག་བདག་འཛིན་བོ་ང་དང་རང་ངི་ང་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་ཞིག་ཡོང་ནོག་པ། དུ་བསམ་པ་ཞིག་རང་སེམས་པོ་ལ་ང་ཟེར་མཁན་ཞིག་རང་སེམས་པོ་ལ་ནམ་ཡིན་ནང་འཁོར་ཡིན་ནང་ནམ་ཡིན་ནང་འཇའ་རེ་འདུག་སྟེ་ཡོད་པ་སང་འཛིན་པ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ད་དོ་ལ། སོང་པ་ས་ནས་ད་དེ་ཙོགས་སི་ང་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་ཞིག་ནམ་ཡིན་ནང་ཡོང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི། ཡང་ན་ནམ་ཡིན་ནང་དེ་ང་བསམ་མཁན་ཅིག་བསམ་ཡིན་ཡོང་སེ་ཡོད་ཁན་བོ་ལ་ཉོན་སྒྲིབ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་འཛིན་ནང་ཟེར་ར་ནོག། དེ་བོ་ཉོན་སྒྲིབ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཤད་ད་ནོག་ཞུ་ནོག། ཉོན་སྒྲིབ་ཞུ་ཡ་ཅིག་ནང་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཞུ་ན། ཉོན་མོངས་པའི་སྒྲིབ་པ། ཡང་ན་ང་ཞུ་ཁན་བོ་ཉོན་མོངས་པའི་སེམས་ནང་ཤུགས་ཆེན་མོ་འདྲེས་ལ་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་ང་ཏང་ཐར་པ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ལ་སྒྲིབ་ཁན་ནི་སྒྲིབ་པའི་རྒྱུ་རུ་ཡོད་པིན། དེ་བོ་ལ་ཉོན་སྒྲིབ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་གང་ཟག་གི་བདག་འཛིན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཉོན་སྒྲིབ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཤད་ད་ཀྱག། ཆོས་ཀྱི་བདག་འཛིན་ཤེས་བྱའི་ཤེས་སྒྲིབ་ཏུ་འདོད་དོ་ཟེར་ན་ཉམ་པོ། ད་ཆོས་ཀྱི་བདག་འཛིན་གའོ། ཆོས་ཀྱི་བདག་འཛིན་ཟེར་ན་གང་ཟག་ད་རིང་ང་ཏང་ང་སམ་ཁན་ནི་སམ་པ་ཅིག་པོ་ཕུང་པོ་ཁོ་རང་ཅིག་པོ་མན་པ་ལ་དེ་བོའི་ནང་ཡང་སོ་སོ་ཨིན་ཁན་ཅི་ཞིག་གི་ནང་དོ་ལ་ང་ཏང་འཛིན་པ་ཞུ་ག་ཀྱག། ཡང་ན་དེ་བོ་ནང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཁ་ལ་སམ་ཁན་ནི་སམ་པའི་ཁོ་ར་ཅིག་ན་ཉམ་པོ། འོ་དེ་ཙོགས་སི་སམ་པ་ཁོར་ཁན་ནི་འཛིན་པ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ནའང་དེ་ཚང་མ་ཤེས་སྒྲིབ་པའི་ཐོག་པའི་ཀ་ཕབས་སེ་ཁྱོང་བ་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ཤེས་སྒྲིབ་ཏུ་འདོད་དོ། ད་ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ག་ཏོ་ཤེས་བྱའི་ཆོས་ཁོ་རང་ཤེས་བྱའི་གཞན་ལ་སྒྲིབ་ཟིན་ཁན་ནི་སྒྲིབ་པའི་རྒྱུ་རུ་ཨིན་པ་སང་འོ་ད་དེ་བོའང་ཤེས་སྒྲིབ་ཏུ་འདོད་ད་ནོག་ཞུ་དུ་ཤད་ད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཤེས་སྒྲིབ་ལ་ཡང་གཟུང་འཛིན་རྫས་གཞན་དུ་འཛིན་པ་ལྟ་བུ་ཤེས་སྒྲིབ་རགས་པ་དང་། ཕུང་སོགས་ཀྱི་ཆོས་བདེན་གྲུབ་ཏུ་འཛིན་པ་ལྟ་བུ་ཤེས་སྒྲིབ་ཕྲ་མོ་གཉིས་སུ་འདོད་དོ། ད་ཤེས་སྒྲིབ་ཁོ་རང་བོ་ལ་ཡང་ང་ཏང་གཟུང་བའི་ཡུལ་ཞུ་ནོག། འཛིན་པའི་སེམས་ཞུ་ནོག། དེ་གཉིས་ཀ་རྫས་གཞན་ཨིན་ཁན་ལ་སམ་པ་ཁོར་ཁན་ཙོགས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཤེས་སྒྲིབ་རགས་པ་ཨིན་ནོག་མོལ་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་མཐོང་ཅེས་ཅན་བོ་ནང་མཐོང་ཁན་ནི་ཤེས་པའོ། གཉིས་ཀ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྫས་སོ་སོ་ནས་ཨིན་ནོག་སམ་ཁན་ནི་སམ་པ་བཏང་ན་དེ་ཙོགས་པོ་ཤེས་སྒྲིབ་རགས་པ་ཡང་ན་ཤེས་སྒྲིབ་ཧ་གོ་ཅེས་ཅན་ནི་རིགས་ཙོགས་པོ་ཡང་ན་ཤེས་སྒྲིབ་ང་ཏང་སྒྲོག་སྒྲོག་གི་རིགས་ཙོགས་པོ་དེ་བོའི་རྒྱུ་རུ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡང་དེ་མན་པ་ལ་ཕུང་སོགས་ཀྱི་ཆོས་བདེན་གྲུབ་ཏུ་འཛིན་པ་ལྟ་བུ་ཞུ་ན་ཉམ་པོ། ད་ང་ཏང་ཨི་དག་སི་ཕུང་པོ་ལ་སོགས་པའི་ཆོས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཚང་མ་བདེན་གྲུབ་ཏུ་ཨིན་ནོག་སམ་ཁན་ནི་སམ་པ་བཏང་ཁན་བོ་ཤེས་སྒྲིབ་ཕྲ་མོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཤད་དེ་ཀྱག་ཧ། འོ་ཡ། ད་སོང་པ་སང་ན་ཨི་བོ་ཅི་ནོག་ཞུ་བ་ཅིག་ནང་གཉིས་པ་ལམ་གྱི་སྤང་བྱ་ཞུ་ཁན་བོའི་སྐོར་བོ་དེ་ཟུག་ཅིག། ད་དེ་ཚང་མ་ལམ་མི་སྤང་བྱ་ཅི་ཞུ་ན་ལམ་མི་གནས་སྐབས་ནས་ཡོང་བ་ཅིག་ན་ཨི་ཚང་མ་སྤང་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་ཅོ་ཁན་བོ་ཨིན་ཀྱག། ད་གསུམ་པ་ལམ་གྱི་རང་བཞིན་ཟེར་ཁན་བོ་འདུག་བ་ལེ། ལམ་གྱི་རང་བཞིན་ནི་ལམ་ལྔ་གསུམ་15་ཁས་ལེན་པ་འདྲ་ལ། ད་ལམ་མི་རང་བཞིན་བོ་ལ་ལམ་ད་རིང་ང་ཏང་སྤང་བྱ་ཅན་ནི་ཚིར་ཀ་འོ་ནེ་ཁ་ཆ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་དེ་ཚིར་ཀ་འོ་ནེ་ན་ལམ་ལྔ་གསུམ་15་ཟེར་ཁན་བོ་ཚང་མ་ད་ ང་ཏང་ཙོགས་ཙོགས་འགྱུར་ར་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ག། ག་ནང་ཙོགས་འགྱུར་ར་ཀྱག་ཞུ་ན་ག་ཏོ། དེ་ནས་ད་སང་ང་ཏང་དབུ་མ་པ་ཁོ་རའི་ནང་ནས་ཕེ་སི་ཁྱོང་ཁན་ནི་རང་རྒྱུད་པ་རང་རྒྱུད་པའི་ནང་ནས་ཕེ་སི་ཁྱོང་ཁན་ནི་ རྣལ་འབྱོར་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་ནང་མདོ་སྡེ་ཅི་ལོ་ག་རེ། རྣལ་འབྱོར་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་ནང་མདོ་སྡེ་སྤྱོད་པའི་དབུ་མ་རང་རྒྱུད་པ་ཟེར་ཁན་དེ་ན་གཉིས་ཀ་ད་ཧ་ལམ་མཐུན་ཏེ་ཨིན་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཤད་དེ་ཨིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་ཨིན་ནའང་ཁྱད་པར་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་ཉམ་པོ་ཁྱད་པར་ནི་རང་རྒྱལ་གྱི་བར་ཆད་མེད་ལམ་དང་རྣམ་གྲོལ་ལམ་ལ་གཉིས་སྟོང་གི་རྣམ་པ་ཅན་དགོས་པར་ ཁས་ལེན་ནོ། ད་ཨི་བོའི་འབྲེལ་ཀ་བོ་ཁྱད་དེ་ན་ཁྱད་པར་བོ་དེ་བོ་ཡོད་དེ་ནོ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ཧ། ང་ཏང་རང་རྒྱལ་ལས་དེ་ནས་ང་ཏང་རྣམ་གྲོལ་ལམ་ནང་བར་ཆད་མེད་ལམ་ཞུ་ན་ཉམ་པོ་རྣམ་གྲོལ་ལམ་ཞུ་ཁན་བོ་ འོ་འབྲས་བུ་ཙོགས་པོ་ལ་འོ་ཐོབ་ཚར་ཁན་ཡོད་ཁན་ནི་འབྲས་བུ་ཙོགས་པོ་ལ་གོ་དགོས་ས་ཀྱག། བར་ཆད་མེད་ལམ་ཞུ་ཁན་བོ་དེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་འབད་བརྩོན་ཅོ་ཁན་ནི་ལམ་བོ་ཡང་ན་སྤང་བྱ་ཚང་མ་སྤང་ནི་ཡོད་ཁན་ནི་ལམ་བོ་ལ་བར་ཆད་མེད་ལམ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ཧ། སོང་པ་སང་ན་དེ་གཉིས་ཀ་ཁྱད་དེ་ན་དེ་ན་གཉིས་སྟོང་གི་རྣམ་པ་ཅན། ཡ། ཏེ་ཉིས་ཀ་སྟོང་པའི་རང་བཞིན་ནི་རྣམ་པ་ཅན་ཞིག་ག་མགོ་བསྟན་ཁན་བོ་ཁས་ལེན་ཅོ་འ་ནོག་མོལ་ལེན་ཀྱག་ད། སོང་པ་ས་ནེ་ད་གཞན་དབྱེ་བའི་སྐོར་བོ་ཏེ་ན་ཀུ་ལེ་ནང་ང་ཏང་ཡོག་ནེ་གསལ་པོ་ཆ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་སོང་ལེ། འོ་ཏེ་སོང་པ་ས་ནེ་དེ་རིང་གི་ཆོས་འབྲེལ་ཏེ་ཙམ་ཞིག་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།